ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓴ ꓔꓲ T H A N ꓓꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ So if you want to learn something new, interesting sentence, then you have to watch till the end because this video is much more interesting video. So let's get started. ꓮ ꓪꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓓꓯ ꓢ ꓠꓲ ꓥ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓙꓽ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓ꓿ My shoes are better than yours ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓴ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓓꓯ ꓢ ꓠꓲ ꓥ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ My shoes are better than yours. ꓠꓴ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓓꓯ ꓢ ꓥ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓙꓽ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓪꓰ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡ꓿ ꓥ ꓙꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓓꓯ ꓢ ꓠꓹ ꓠ ꓙꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓕꓯ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓓ꓿ Nana's phone is cheaper than mine ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓙꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓓꓯ ꓢ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓠ ꓙꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓕꓯ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓬ ꓠꓲ Nana's phone is cheaper than mine ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓙꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓓꓯ ꓢ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓕꓯ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓠꓹ ꓠ ꓙꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓕꓯ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓪ interesting ꓔ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓟ ꓓꓯ ꓢ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ꓿ That school is bigger than other schools ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓟ ꓓꓯ ꓢ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓦꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓮ ꓘꓶ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓥꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ That school is bigger than other schools ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓓꓯ ꓢ ꓖꓳ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓳ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓞꓹ ꓟ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓓꓯ ꓢ ꓡꓯꓸ ꓠꓹ ꓟꓳꓻ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓳ ꓠꓽ ꓔ꓿ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓓꓯ ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓯꓸ ꓔ ꓪ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓓꓯ ꓢ ꓡꓯꓸ ꓠꓹ ꓟꓳꓻ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ꓿ He looks younger than his brother ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓓꓯ ꓢ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓯꓸ ꓠꓹ ꓟꓳꓻ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ He looks younger than his brother ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓓꓯ ꓢ ꓡꓯꓸ ꓠꓹ ꓟꓳꓻ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟꓶ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓓꓯ ꓢ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓦꓲ ꓟꓶ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓴ ꓓꓯ ꓢ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶ ꓦꓲ ꓟꓶ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓓꓯ ꓢ ꓠꓲ ꓥ ꓦꓲ ꓟꓶ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓟꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓔ꓿ I am hungrier than you. ꓠꓴ ꓓꓯ ꓢ ꓠꓲ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓟꓶ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I am hungrier than you. ꓠꓴ ꓓꓯ ꓢ ꓥꓪ ꓦꓲ ꓟꓶ ꓡꓳ꓿ I am hungrier than you. ꓠꓴ ꓓꓯ ꓢ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓟꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓾ ꓦꓲ ꓟꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓒꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓹ ꓓꓯ ꓢ ꓫꓸ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓔꓯ ꓡꓰˍ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ꓾ Apfu is much poorer than Anna ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓠꓹ ꓓꓯ ꓢ ꓠꓲ ꓮ ꓒꓴ ꓫꓸ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ Apfu is much poorer than Anna. ꓮ ꓠꓹ ꓓꓯ ꓢ ꓠꓲ ꓮ ꓒꓴ ꓫꓸ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓪꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓓꓯ ꓢ ꓡꓳꓸ ꓐꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓐꓯ꓾ She is prettier than her sister. ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓓꓯ ꓢ ꓡꓳꓸ ꓐꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ She is prettier than her sister. ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓓꓯ ꓢ ꓡꓳꓸ ꓐꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓘꓶ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓥ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓓꓯ ꓢ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓕꓶ ꓠ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ꓾ They work quicker than I do ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓥ ꓓꓯ ꓢ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓶ ꓕꓶ ꓠ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓘꓶ ꓕꓶ ꓠ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ They work quicker than I do ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓥ ꓓꓯ ꓢ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓶ ꓠ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓪꓯ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓘꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓙ ꓟꓶ ꓛꓬ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓐꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓜꓲ ꓥ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓡꓳ ꓡ ꓔꓬ ꓪ꓿ ꓥ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓖꓴ ꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓕꓱ ꓫꓬ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓠꓽ ꓡꓯꓸ ꓕꓱ ꓫꓬ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓯ ꓢ ꓥ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓕꓱ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓓ꓿ I want to be busier than my friends ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓓꓯ ꓢ ꓥ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓕꓱ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I want to be busier than my friends ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓓꓯ ꓢ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓕꓱ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓕꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓸ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓓꓯ ꓢ ꓥ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓗꓪ ꓙꓳ꓿ ꓠꓴ ꓓꓯ ꓢ ꓟꓲ ꓟ ꓥ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓪ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓗ-ꓟꓯ-ꓕ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓠꓴ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓰ ꓖꓪ ꓟ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓲ-ꓕ-ꓢ-ꓔꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓢ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓮ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓢ-ꓐ-ꓢ-ꓗ-ꓡꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ see you next video.